Ngkanne taekan te mwane ni campaign mairoun Tiaina. Bon akea etin ao koauan ae tataekinaki ae ngkoa ti a tia n anganaki, ke tao ti na anganaki ara mwane ni campaign iroun Tiaina. Bon te kairua. E wai te rongorongo anne man kanoan ara maroro, are ngke ti maroroakina iai manga kabouan reitakira ma Tiaina, ao katokan reitakira ma Taiwan. Ao etin te rongorongo bwa e kangai. Ngke ti maroro, ngke I maroro ma kaain te baati ni karekea aia kariaia ibukin te bitaki anne, ao teuana aia titiraki ae e rang katuruturua nakoiu, ae e rang kakawaki, ao e kangai, te Beretitenti, baikara kabwaia aika e na anga Tiaina aika a rangi n raka riki aroia nakon Taiwan? Ke, bwa ngkana ti ongo akanne, ao e na kona n ra ni bita aron ara iango. Ke, ao ai are I a kabwarabwara ngkanne nakoia. Aikai baika I a tia ni maroro ma te tiim are e roko mai Tiaina, ke ana tiim Tiaina are e roko. Ao aikai baika a na kateimatoa, ana buoka Taiwan are a anganga are te small grants, a na kateimatoa anne. Ao te kauoua, a na kateimatoa ana mwanen te urubwai ke te disaster fund, a na karekea naba anne. Te kateniua, a na karekea naba te annual grant, ke te buoka nakon te annual grant, are e rereke ni katoa ririki, anne naba anne. Ao teuana ngkanne te bwai ae bon raka n aron ae bon ataaki, mwanenakin, ke kabooakin, te wanikiba ae kaan 50, ke 50 tabun te mirion te mwanen Aotiteria. Ao ngkanne inanon bon ara maroro, ao I a manga bon taekinna. I a manga kangai. Iai naba aia taeka kaain Tiaina ake a roko. Bwa ngkana e a bon tei raoi ana embassy Tiaina ikai, are e a roko te ambassador iaon Kiribati, kanga ai aekan Aotiteria, te High Commissioner n Aotiteria, ke te aeka. Ao iai ngkanne te mwane bon iaan ana discretion te ambassador, ke mwaakan te ambassador anne, are e aranaki bwa kanga te naan small funds. Ao e kona ngkanne n anga n ibuobuoki, ni buokiia naba taan tei ma aia botannaomata. Ao anne te mwane ae uarereke. Ma akanne naba te ibuobuoki teuana ae ti kona n taraia bwa kanga e aki rereke ngkai iroun Taiwan. Ke. Ao ngkanne, inanon tain are I taekinna, ao e a bon kanga kaonakoai naba te tia babaire ngkoa. Tao, tera ae ko nanonna te Beretitenti? Tera ae ko nanonna? Nanona, e nangi bon ti buokiia Tiaina kaain ara baati aika a na karekea aia mwane, anne ko taekinna? Ke, kanga e aki raoiroi, e tangibuaka nakoiu ae e na ti buokiia, e na buokiia raora n taan tei. Ana buoka Tiaina ae te small funds, n aron Aotiteria ke New Zealand, e tabangaki nakoia taan tei. Ma are I bon ti taetae n tai arei ibukin buokaia ara taan tei, ke kaain ara baati. Ngaia are I bon kanga, are I bon taku bwa e kona n ibuobuoki naba nakoia taan tei, ngkana e a maan, ngkana e a bon tekateka rabwatan ana ambassador Tiaina iaon Kiribati. Ke. Anne ngkanne teuana te itera n raa ni buoka ae e kona naba n reke nakoia taan tei. Ke, are I bon taetae ibukiia ara taan tei. Ngaia are e a kaokiokia. Nanona e a tauraoi Tiaina, e na ti buokiira? Ao tera ngkanne raoiroina, ngkana ti a manga aki riki bwa taan boutoka Tiaina, bwa tao ti a manga mena n aia itera kaain te kaitara? E na bon kona naba ni buokiira ngkanne Tiaina? Kanga e aki rang raoiroi anne te Beretitenti. Kanga ti nang ti buoka, te ibuobuoki ae kakaonoti. Kanga I ata, moan ata te bwai ae kananona, ngaia are I a kataia ni kaeka, kanga tera ae ko a nanona iai te tia babaire? Kanga aikai buoka ake kam tangiria bwa N na taekinna nakoim, ana buoka Tiaina, ao anne teuana te ibuobuoki naba. Kanga tiaki kananona ae I a nakon tataekinna nakon Tiaina ni bubuti bwa e nang ti buokiia ara taan tei, kanga akea. Tiaki naba anuau te bubuti te mwane. Ko na ata. Ao ngaia e aki naba kaeka. Ma ai bon te kamimi, bwa imwin ara maroro arei ao e a tia ni manga ai dramatize aron mwin ara maroro arei. Are kanga bon te maroro n ana buoka Tiaina mwane aika uarereke. Ao ngaia, e a taekinna bwa ngkoa I taekinna bwa e nang buokiia taan tei, ke taan tei aika kaain ara baati, bwa e nang anga te mwane ni campaign. Bon akea. Ao ko ataia ngke a ongo kaain te cabinet, kaain te baati, ake a aki ira ara bowi n te tai arei, a ongo ana taeka, ao a titiraki. Bon te koaua ae am taeka te Beretitenti? A titiraki naba Minita. Bon iai am taeka, te koaua ae ko tuatua bwa e na ibuobuoki naba Tiaina ni mwanena? I taku kai bon akea au taeka, ma ngaia are I kananona, a na ibuobuoki naba Tiaina, kanga ana ambassador Tiaina, ngkana e a roko ikai. Ae te naan small funds, a uarereke, tao 20,000 mai eta tokina, ke, are bon aekan New Zealand ma Aotiteria, ai bon iai aia mwaiti, kanga buoka aika uarereke. Ao ma ngaia tera ae e a taekinna ngkai te tia babaire? Ao ngai I taku ma bon anne au taeka ae I ti taekinna. Ma are e a katanoata ngkai n tataekinna, ao ngkoa e a tauraoi Tiaina n raa ni mwanena ara campaign. Ngaia are tokina, a un kaain tabeman ara baati. Ao a titiraki n te meeri, a kanakoa aia meeri. Ti a kan nora minitin te bowi n te tai arei, ngke kam bowi. Ti a kani kakoaua raoi bwa tera ae riki. Ngkai e a nanakonako, e tataekinna te tia babaire ngkoa bwa ngkoa e nang mwanena ara campaign Tiaina. Ke e nang mwanenira ngaira kaain te baati ae Tobwaan Kiribati. Ngaia are e a katokaki te miniti, minitin ara bowi arei. Ao are a bane n rau nanoia bwa bon akea i nanon te miniti au taeka ae I taekinna bwa ngkoa e nang mwanena ara campaign Tiaina. Aikai raoi etin raoi rongorongo kaain Kiribati ake I kan taekini ikai ni kaitiaki kabuakaka ma kanga buakaka ake a tia n uotaki irouia tarira man Kiribati Moa Baati. Ao I taku bwa e kakawaki bwa kam na ota raoi iai. E boni kamimi nanon ara tia babaire ngkoa n ara baati are e a tia ni mwaing nako bwa e bon rangi ni katerea i nanon ana maroro n ana birim ae e a tibwa oti nako ngkai bwa e rangi n tikiraoi Tobwaan Kiribati Baati, ma bon ti ngai ae e rangi n ribaai ibukina ngke e taku irouna bwa I a tia ni mwanaia ao iai te anua irou ae te aki kokoaua. Ao aio are I bon titiraki iai nanou bwa e aera ngkana e taku bwa I a rangi ni buakaka ao e aki iangoa kamwawaau, ao are ngaia ae kaira kaain te baati ke kaira ara baati? Moan te bebete irouna ngke e a ti bootiia naba te koraki n ara baati ke wetea ara baati ni kabane bwa a na kairoroai bwa N nang resign, bwa I aki tau, bwa I a rangi bwanga ni kewe. I nanokawaki n ana kabuakaka ibukiu, ma e raoiroi bwa are tao bon kanoan te waaki ao tao bon ana koaua bon irouna. I karinea inaomatana anne ao I butiia ma raona ake e mwaing ma ngaia bwa a na kabwarai au bure, buren au kairiri akana a taku bwa a rangi n rawawata nanoia iai. Ma I ti kan katerea nakoia, I babanga ni keweia kaain au baati. Ai aua tabun au ririki ma kaain au baati ma kaain te cabinet, I tuai man ongo irouia te taeka ae te tia kewe ngai. Ai tibwa bon mairoun te tia babaire ngkoa ae I a tibwa ongo naba irouna n te namwakaina are e kitana iai te baati ma raona ake e a iri ma ngaia. Aikai raoi baika riki n te aro are kam na mataata iai kaain Kiribati ni kabane, ao ni katinea ngkanne ma rongorongo ake kam a tia n ongora ao n nora.